Good morning, everyone. Moikhan aji toh cultural dress lagai na town te moikhan program thaka karne aina ase. Moikhan meeting ase koishe, etu pra tate attend kuribole aina ase. Moikhan camp laga bi 20 na punchi na aina ase. Town laga aro camp la milai na moikhan aji meeting kuribole ase. Moi sathi khan dikhai dibo de. Skip nakurina last tak sai dibi aro support kuri dibi. Etu khan ase de, bishi gorom gorom. Moikhan Yimkhiung tribe laga ase etu. Moikhan blazer te rest kuri ase etia. One, two, go. Young J, Young J, Young. DJ Young Jello. Ekjon jama kuri ase, photo khichibole na. Photo khichibole kuri ase. Cultural program. De town ase, program ase. Say hi. Fresh ata lala. Fresh ase sob manu. Zemalang laba zulu naba. Right to put on. Halim kyang ai. Khete light ala la khesla. Chao, YouTuber, YouTuber ase. Tai bi loi ase. Moikhan cultural group na laga sob milai kena ase. Gari tu niche te park kurina ase moikhan. Chao, etu khan ase. Tai bi YouTuber ase dei. Chao, etu tai la bacha ase. Khara kuri thaka toh papa aro tai la bacha ase. Manye luji toh. Kothan juga. Moikhan game laga king ase de etu. Tunglimshe sage khezila. Tunglimshe sage. Zulu khezila. Chuta, chuta. King khan ase de etu. Hello. Hello. Toh moikhan toh khatam hoina game jai ase. Next video te log kuribo. Bye bye.